आको साल वयो नींदता नींदता, हेड़ो खत्म ही नी वे। हियारा में तो देखो तो बाकी वही धुन ने, अबार देखो चौमासा में तो उको हुई हेड़ो। ओ काकी आवे हो तो हेड़ो कई मालूम, धरती माता राखे, हियारा में हियारा को अलग ने, अबार को अबार अलग ने। देखो, अपन पेला नींदी जो तोई देखी लो, रोड़े रोड़े लागी गी है ना हेड़ा की। तो राखे इधर तो मारे तो नींदता ही ना कटे अभी। अरे भाई, जियाजी थी बक्के बात कर ले फोन पे थोड़ी। बस जीजी रोई री थी, पर फोन लगाई थी मारे। कि भाई क्या है ने, भाई थी बात करा, मने फोन लगाई दे, वणे बात करा। जियाजी कणा कीरा कणा की बात कर, बनती है। ए, यो जमाई साब नी आवा देगा, ए। रोज रोज लोगा के आमे बाता करनी ने हुणाणो लोगा है, मो तो घणी हरम आवे, कई करूं। अरे जियाजी ने जीजी की लाडली बेना का पया खा लिया, 4-5 महीना का एकटा करी मेल्या था जीजी ने तो। और कणा कई वो फोन पे सले लियो उना ने, फोन पे ने जीजी को नंबर जोड़ लियो मोबाइल को। हेलो, कुण जमाई बोल रिया है के? काओ, मारे यूं केणो है के थाने सोरी की लाडली बेना पया क्यूं खा लिया, हैं? अरे खा लिया तो कई करूं हूं, हैं? अरे मारती मांडो भी वही भले मल रिया है वने। मारे कोई ट्रैक्टर कोनी है, कोई जीपा कोनी कटे। हाँ, ट्रैक्टर ने जीपा हुई तो नी मलती कटे वने। तो पया था खर्चा बले नी मल रिया कटे। हाँ, वण के बले भी तो अशी कनावड़ होता हो, ट्रैक्टर ले आओ ना, बंद करे देवो नी यो लाडली बेना पया। रात तक इधर वहां तक वाल खड़ेगा। हाँ। अरे तो खा लिया तो घर में सामान लाणो तो। सा की पत्ती लायो, शक्कर लायो, तेल लायो, वने जो जो सामान मंगायो, वो सब लायो है। अरे ई सामान का पया के, वण के लाडली बेना पया के माते है की? अणा पया ती तो वण के राखी री साड़ी लाती वा, कई भी सामान लाती, कई पेरवा का ओड़वा पेरवा का पैसा, साड़ी, वण के सोरा सोरी के सितरा, कई भी लाती, खावा पिवा को कई भी सामान। हैं, अबे थी दोगा के वण राखी पे? कोनी तो कड़का ही, दो पया मांगे जदी कई दे मारे पे क्या है? कोनी, कोनी, या लाडली बेना पया आई रिया जदी सामान लई री है, वंती पेला तो थीस के जावा साड़ी सब। सामान सब थी लई रिया था। मो लई रही कौन जदी के? यो मोबाइल को ठीकरो ही मने देवाड़ियो ने। थारा एक ठीकरो लेने देवाड़ियो है। थाको मोबाइल खराब होई जा तो वणकी सिम काढ़ी न खड़ थाकी सिम लागी लो है। नी, नी, मारे दोई धणी मना के विच थी बोलावा है कुण है, हैं? पया खा लिया, यो खा लियो, था कने ही खबर दी है? थाई सोरी थी बात की थी, थाने पूछी वे ऊपर थी। ए कई नानी, पया कतरा पड़्या खाता में, कई था लेवा वाली कोशिश की थी वे। हाँ, थाके हाथे लाग गया, वे थी ऊपर बैठ रही है। ओ जमाई, थाका पग पूजी रे क्या माने? हाँ, मातो नी पूजियो हाल। हाँ, कटे मातो पुजाई तो थी थाको। मु सोरी का पया लूंगा कई, बेन बेटी का पया लूंगा कई मु, ए, मु देवा हारी की हूँ, लूंगा कई मु, थाके हारी की कोनी मु। जो लोगा का पया वापर ले। जणा अभी पया दांगा, वणा का पया वापरा। ओ माँ बक्के बोलो, कटे ताई घरे खावा नी रू, हाँ। जमाई हूँ, थाको सोरो कोनी कटे। हाँ, मारो सोरो होतो तो मुड़की मसर दी थी मु, जमाई हो जो अबार तक मन मार री, हाँ। अरे माई, गाम में तो यो ज रिवाज है, जो भी लाडली बेना पया आई रिया, वी घर खर्च में साले है। घर सामान लावा तो वे जणा का अलग ती पया रखे है ना, अलग ती खाता खोला है। ये करेगा ना पया भी ने। घर को पयो घर में लागी तो रियो, सही तो कर रिया नी। ने अशो शो के घर को पयो घर में लगावा की तो जाओ कोनी दाड़की, हैं? दन भर ताश कूटता रो ने माका मारता फरो, वां वावड़ी है ने वां सोराया पे। जाओ कोनी नींदवा, साल री, 250 रुपया आगा। सोरी वा नींदवा जावे ने लाडली बेना पया आई रिया, दो पया एकटा करी वा। अरे माँ, थाका दी मुंडे लागणो सही रो, मती फोन लगी तो सबसा। हटो। हेलो, हेलो, काटी दियो है। अरे, मु तो है ना, जमाई की थोड़ा तावीज ही करनो पड़ेगा रे पीरिया। कई हो भाई, काट दियो कई? अरे, यो जमाई साब नी आगा रे, बक्के पानो कर दे थोड़ो। ए, मु रीस तो अशी लागी री कि खरपी खरपी इनको हाथ भांगी दूं। कई करूं? अरे, यो जमाई है कि कई है? तो भाई जी ने असो सोरो होद्यो। पूरा देश में सोरा खुटी गया था कई, यो एक लोतो असो मल्यो, एक की नी हुणे, ना घर वाला की हुणे, ना मारी हुणे। ए भाई, 2-3 दिन बाद आपी साला जीजी जावा ने, जमाई की थोड़ी तावीज कर दे, बक्के हूँ पानो अशो कर दो, उनको तो मेल मत दो। या जीजी से महीने मेल मत। सब रोटा पानी करना पड़ा, सब रह जाए सब। ए, मारा साड़ा पासे रह ग्या, ने शांति भी पासे रह गई, नींदी ला। तो जमाई ने दे नाम खोपड़ो खराब कर दियो मारो। ए, अबार 10 एक दन बाद अमावस है री, अमावस बाद इनकी लू उतारी ना हूँ, देख बक्के हूँ। वा, तू घंटा खाण बाद वापस आ गया, तशी कर जे। सामने जा दे, ये सब सागी गिरा है। आपां दपोरी करा ने आधा घंटा बाद ने 1 घंटा बाद साल जा तू। ओ, ठीक है भाई, मुझे हीरो लेऊंगा सा।